ملک جان، انت حال ءِ؟ جی کنا باوہ، انت پاریس؟ مچہ خفتان گڈینٹ بنپرہ، انت پاریس؟ ہرے آن ملاقات نے تو متنے، چاوہ ہنانس ہندن مش تیٹ، جنگل آتیٹ، پھیری کرینس، خلق آتیٹ، ہمپ و لڈ آتیٹ پاسنگانس۔ کنا ہنینا زیبا غا نواسہ، بختاور، بختاور، نم داسہ موٹل آتیٹی سوارہ مریرے، دا پھٹ پھٹو تا سوارہ مریرے، دانگان گینگی کارے، اینگان دانگی بائسیکل آک ایتو نما۔ ننا دور ئسکہ، ہندا بیشک ئسر، ہندا خراسک ئسر، ہندا ہچاک ئسرکہ، مش ئسکہ، نن ئسکہ، کاپچر ئسکہ، مال ئسکہ۔ بختاور داسہ نم اللہ نا شکر ءِ ادا کبو۔ ملک، بس اللہ نا شکر ءِ، واقعی شونداری مسنے، ترقی مسنے، خوشحالی ءِ۔ مالو کہ پارہ کہ کننگاک متنو، داسہ کننگاک بھی اریر، ٹھیک ءِ۔ سواریک ہمے نما مالک ئسر، داسہ کہ ارے ننا موٹر آکو، تو اینو خوشی نا ہیت دادے کہ تینا سنگت ئسے نا بسنن داڑے فارم ہاؤس آ۔ او۔ فارم ہاؤس وا انت ئسے پارہ بختاور؟ مالک داسہ انت پوک کینے فارم ہاؤس؟ فارم ہاؤس انت ءِ پارہ، کنے سرپند کر مچٹ۔ مالو نا کہ ارے ہمو مال ئسکہ، واڑو تا ئسکہ۔ ہائی صدخہ۔ واڑو کریسہ دریسہ مچٹ۔ مال ئنا واڑ ءِ فارم ہاؤس پارہ۔ ہائی صدخہ۔ مطلب فارم ہاؤس والا پوسکنا جدید آ قسم ءِ تا، طریقہ ءِ تا۔ دا وا ارا زبان اٹ پارہ؟ اوڑے ہم مرو، اوڑے داسہ مختلف فصل خنوس۔ ہائی صدخہ۔ ولدا کہ ارے ڈگی خنوس، میل خنوس، اوکا علاوہ کہ ارے تلافس خنوس، اوکا علاوہ خرنی خنوس، اور مزہ ہی مزہ ءِ۔ اصل ہیت دادے او کنا ہنینا زیبا غا نواسہ۔ راست پاسہ۔ مہالو ننا مالداری ہراڑے ئسکہ تو اوڑے ننا زمینداری الو۔ ہراڑے ننا زمینداری ئسکہ تو اوڑے مالداری الو۔ واقعی۔ امر ئس کہ ہراڑے نود ئسے نا انتظار مسکہ۔ ہراڑے بئے اس بوچ اس مسکہ، خرسکہ، پھر ئسے نا پدا گڑا نن مال ءِ تینا درینہ، کاپچر کرینہ ہمیڑے۔ ایڑے درینہ مال مچہ جوان مسکہ، گڑا مال ءِ نن امہ کرینہ، ہندا ہرفینہ شوگیر، شوگیر ءِ سرپند مریسہ مفسہ ٹی تا۔ شوگیر ننے کن چا بے تغ مسوسہ۔ شوگیر آ مال ءِ کشوئی مسکہ، دروئی مسکہ۔ ہرا وخت آ سحور نا وخت مریک، مال ءِ اوکا بش کر جاگہ غان تہ، مال ءِ خواف، واپس دے ٹک آن مست ہتہ بر تہ، اودے شوگیر پارہ۔ واہ، واہ، صحیح۔ اوکان پد کہ ارے اے مال ءِ ہراتم ہیسنہ بسنہ واڑ اٹی شاغانہ، میچڑ آ خوڑدہ یکہ مسکہ، اے اونا دغر، اے اونا سہدار آک یکہ کرینہ۔ میچڑ ہمودے کہ، ہرادے لمہ مف۔ او۔ ہائی صدخہ، چھوری آئے پارہ۔ او۔ تو اودے ہیسنہ بسنہ۔ گڑا او کل میچڑ آتے اول کہ ارے ہیسنہ، انتئے اوفتا لمہ غاک الویسو، ہڑنگ متوکہ، گڑا اوڑے ہلکنہ ہڑفینہ تا دو اٹ۔ او گڑا نا چڑ پد اٹ ئسو پین، خیال ءِ تا ہلہ نا خیال ءِ، لمہ تا ای ئسٹ، بختاور ہندنو وخت بابا تا ئسس بابا۔ تو بختاور اوکان پد کہ ارے شاپور کرینہ مال ءِ۔ ہئو، ہڑفیرے کہ تا۔ شاپور کرینہ بختاور، ہڑفنگ وا ارادے پارہ۔ الانتے وا نن پوہ مفرہ نا ہیت آتے۔ او بختاور شاپور۔ شاپور ہمودے نن پارینہ او کنا نواسہ، دا میچڑ آ دغر خوڑدہ غاتان فارغ کہ مسنہ، داسہ پاڷی آ مرے، ہیٹے ہرسا کرینہ، یکہ کشانہ کہ ہرافتے ٹی ارے۔ گڑا ہموفتے بیڑینہ، اوفتا پاڷ ءِ یکہ کرینہ، لاغری تے یکہ کرینہ، او نن درست آن نہ، نن ئنا ہندا 11، 12 اسکان، یک اسکان ہندا شاپور نا کاریم مسکہ۔ واہ، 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 واہ۔ سہب تماکہ، پدا ہمودے سہب ئنا وختی ولدا کہ ارے مال ءِ کشوئی تماکہ، او بختاور ویگ ئنا ولدا مال ءِ ہیسنہ، کرائی مسکہ، مال ءِ سہب ئنا درینہ، ولدا اسیک وار اس ہیسنہ تہ، اودے پاریرہ ڈوہ۔ ڈوہ۔ ہائی صدخہ۔ ڈوہ آ مال ءِ بیڑینہ، کھری آ ارغ کنگکہ، مال ئنا گیڑے پاڷ ءِ یکہ کرینہ، ہیسنہ خاسن اٹی بیڑینہ، اودے پانہ سومبار کرینہ۔ مہماک ننا سومبار کنگرہ۔ تو ہمو دور آک ہنار، ہمو جمر آتا انتظار ئس۔ دا کرائی نا ئس۔ ہائی صدخہ۔ تو ہراتم ننا زمینداری مسکہ بختاور، گڑا نن کہ ارے کل تفینہ۔ کل، ہو۔ دیر کننگ نا پین داسہ دا ہچو طریقہ الو۔ تلاف مطلب کل ئس؟ کل ئسکہ۔ ہو۔ بلکہ داسہ ہرادے ڈیم پاسہ او کل ئسکہ۔ واہ واہ، ڈیم، ابے۔ ہائی صدخہ۔ یعنی کہ براہوئی اٹ ڈیم ءِ کل پارہ۔ کل پارہ تہ اوڑے دیر مچ مسکہ۔ بروکا وخت ءِ پارہ، ٹومارو۔ ٹوپارو، او انت اس ٹوپارو مش بختاور۔ بس ملک بس، ہاؤ، چلو نی ہیت کرسا کر۔ ہائی صدخہ، دنو مارو مارو بارو تے ہم پاریسار کر کنے زندگی دوست ءِ بندغ ءِ نوا گڑا سرپند مریوی۔ ملک، داسہ حوال آک خیرو؟ داسہ عبدالوہاب کہ ارے داڑے بسنے، اسہ پوسکنو زندگی سے شروع کرینے۔ داسہ اودا ہرفون زمینداری نا بارہ اٹ کہ ارے، امر داڑے بس ہمے زمینداری شروع کرے، انت کہ ارے فائدہ او تو دا زمینداری نا، ایلوفتے انت پائک کہ زمینداری شروع کئی پٹاک تمانو داڑے۔ ہندن کہ ارے مخلوق بے ہمت ءِ کپک تا۔ دا کہ ارے بنجر و زمین اس اسکہ، داڑے بس تینا ٹیوب ویل ءِ خلکک، داسہ دیر ئنا شپرا رہے ہور پد ٹی نے۔ اوکا علاوہ فصل آتے ہُرک، پل پل ءِ، اسپوت ءِ، دا کہ ارے مال کتہ، ڈگی کتہ، دا اونا ہمت ءِ، سلام ءِ۔ ہائی صدخہ داسہ او تو حال احوال اس کا۔ جی کنا نواسہ ہنینا حاجی عبدالوہاب جان۔ جی، بالکل۔ داسہ ننا خنسہ ہرا ای پاریٹ نے کہ ننا وخت اس، ننا زمینداری، ننا دور اس، او پین اس۔ اینو ترقی نا وخت ءِ، اینو دنیا بدل مسنے، جی، بالکل۔ اینو روڈ آک ملنگانو۔ جی، بالکل۔ نن کہ ارے ہنداڑے اگہ گڑاس کرینہ، نار ئسے آ ٹماٹر ئس کرینہ، گڑا ہکک ئس کرینہ، کنگنہ تہ۔ بالکل۔ دہنو روڈ، دہنو موٹل، دہنو گڑا الوکہ کہ نن تینا فصل ءِ زوت آن زوت ایلو شہر آتے سر کین۔ اینو وا ماشاءاللہ نم دا داکا تیار مس ایکا سر کریرے تہ، لاٹو کاٹو انت پارسہ تہ، لاڑو کھاڑو انت پارسہ تہ، دہنا تے سر کیرے۔ داسہ کاراچی آ دیرے، کوٹہ غاستا دیرے، ہائی صدخہ۔ بالکل ملک تو جان۔ دا کل کہ ارے سہولت و پیسہ ہم ہرفرے ماشاءاللہ۔ جی۔ ننا وخت ٹی دا گڑاک الویسو، داسہ پار کہ داسہ پوسکنا طریقہ کار نما انت ءِ، ننا دور ءِ ہنا او باوہ۔ جی پیر ملک جان، مالو آبادی کم اسو، برکت زیادہ اسک، روزی تیٹی خشکاوہ نا برکت اسک۔ ہرا ٹائما کہ دا پوسکنا نوجوان آتا پوسکنا ہرا کہ نسل پانہ اوفتے کہ ہرا قدرت نا کنڈان دا ہرا کہ فصل آک، دا ہرا کہ ٹیوب ویل آک پیشنگار، زمینداری نا ہرا بجلی آ کل آن مست۔ ہائی صدخہ۔ ہرا مالو کہ نار آک اسو، اوکا پد کہ بجلی نا انت آ زی آ بسک، ہرا کہ مستونگ آن ہلک ننا کوٹہ آن دانگ شروع، قلات آن، سوراب آن، زہری آن، ہندن باغبانہ اسکان، تاکہ آخر خضدار و زیدی دہن کرخ اسکا۔ دا ننا رست علاقہ اٹ ہندا کہ ٹیوب ویل آک بسر، دیک مالو ہندن اسو کہ ہراڑے نار ئس یا چشمہ ئس، جو ئس ئسک۔ او بارش وجہ سا۔ او بارش ہنار۔ دا کہ ملنگار بجلی او ٹائما 18 گھنٹہ شروع آن، ہرا ٹائما کہ 90 آن شروع ئس، 1990 آن، تو او ٹائما بجلی نا 18 گھنٹہ ملاکہ زمیندار ءِ۔ ہرا کہ یعنی 200 فٹ، 300 فٹ، 500 فٹ آن کشارہ دیر، 4 انچی سمرسیبل آک، او موٹر آک تمار، تو مالو صرف نار ئسک، نار آ یعنی ہمو فرق نن ساہدار آتا زی آ سلو سلو آ چلسا آستہ آستہ دیر ئس پیشنگاکہ تو اندازہ نا اسک دیک زی آ اسو چشمہ غاک۔ ہرا ٹائما دا کہ پیشنگار دیک ننا ہنار شیف اینو بنوس کہ مستونگ ٹی، ننا گدر ٹی، سوراب قلات ٹی 1000 فٹ، 1200 فٹ آ یعنی دیر ءِ، وجہ تہ انت ءِ؟ ہندا بجلی یعنی۔ ہندا جبلی، ہندا جبلی خدا خلی دا داسہ کہ جبلی بفک داسہ وت ننا نواسہ غاک دا گڈو آسک دا کل دا کیپ تو نا بلہ پاوہ بے وس حیران مریس۔ نن چمنی سے آ گزارہ کرینہ۔ داسہ دا ہندا خنسہ گڈو آ مارکو تے خنسہ دا نواسہ غاتے کنا۔ بالکل۔ دا جبلی آن بغیر پائے خوانپنہ۔ خوانپنہ۔ جبلی آن بغیر پائے داسہ انت پاسہ تہ دا مبارک دا خوا تخیرے تہ او، مبارک۔ موبائل، موبائل۔ ایس ہندا مبارک۔ مبارک جبلی۔ گڑا ہنا چارج پائے۔ مریک او۔ حیران مریس والی ٹی کٹی تہ خلیرہ گڑا ککس وا ٹنگیرہ تہ جبلی ٹی۔ بالکل پیر ملک جان۔ ہنینا کنا نواسہ چارج، ہمو جوانو دور اس ئس۔ داسہ اوکا پد کہ ہراک داسہ نا پوسکنا کہ فصل آک بسو، مالو یعنی نار ئسے آ کس تین کننگ کہ ٹماٹر ئس کریکہ، داسہ ننے آبادیک بڑھائنگا، ننا پاکستان نا، بلوچستان نا آبادی بڑھائنگا، داس خضدار نا ننا آبادی بڑھائنگا، داسہ ننے یعنی زمیندار، خنسہ دا زمین کل مال بنجر ئسو۔ بس صحیح۔ دافتے نن بسن داڑے آباد کرین، ای او ٹائما خواناٹہ، خواننگان پد یعنی ہرا ٹائما کنا زرعی کالج ٹی سیٹ مس ای ہناٹ ایڑے ہشت نو تو خواناٹ، پدا طبیعت کنا صحیح متو، ای داکا بسٹ داڑے، پدا واپس ای ہننگ کتوٹ، گڑا ہندا زمینداری آ بسٹ توجہ تسٹ۔ تو زمینداری آ داڑے بسن۔ داڑے گڑا ہمو سیٹ ءِ نے ہیسس ہنداڑے تولیسہ ای آتا یا ہمیڑے ملک جان اود رہینگا، اود ہمودے سیٹ، ہمودے پائرہ ہرا ہراکا تعلیم حاصل کریسہ، 12 جماعت خواناسہ۔ کامل حافظ، ہاؤ، جوانو ہاؤ، ہناسہ، گڑا زراعت نا زی آ یعنی ریسرچ کریسہ، خواراسہ چار پنچ سال، اوکا پد گڑا بس داڑے تینا مخلوق ءِ روان مسک کہ دہن دا جدید زراعت ءِ، ولے نن ہمودے کہ او خواننگ ءِ کمپلیٹ کننگ کتون، گڑا زکریا صاحب ءِ خبر ءِ کہ نن داڑے بسن، دا زمین ءِ 95، 1995 آ دا زمین ءِ، جوڑ کرے۔ ہاؤ، داڑے بسن، ٹریکٹر آتا دا زمین ءِ جوڑ کرین، ہمو ٹائما ٹیوب ویل خلکن، بجلی آ اسٹارٹ کرین، 25 سال نن ہمو بجلی آ چلفین، او ٹائما ننا داڑے اسو 50 فٹ آ دیک، داسہ ارے 300 فٹ آ برینے۔ داسہ جبلی افک امر؟ داسہ بجلی افک، داسہ ہرا کہ سولر پارہ، ہرا کہ دے شمسی پارہ، داسہ ہمونا ترو اٹ دا خنسہ دہنو خننگرہ پلیٹ آک یا داسہ اڑا پننگرہ، خننگرہ پلیٹ آک، ہندافتا زی آ داسہ دے ئنا شعاع نا ذریعہ اٹ دا یعنی داسہ دیر کشینہ۔ داسہ دے آن جبلی پیدا کیرہ۔ بالکل، دے آن بجلی پیدا مریک۔ ہاں، ای شکر۔ داسہ ہیت دا دانا ءِ کہ داسہ دے، دے درست دے ارے، سولر بھی ارے، تو داسہ عبدالوہاب ہرف کہ جبلی امر پیدا کیسہ؟ دیر فضول خرچ کروئی اف۔ او کنا ہنینا نواسہ، داسہ ای ہندن سرپند مسٹ، دا کنا نواسہ بھلو تعمیل آفت اس خننگک۔ بھاز۔ بھلو تعمیل آفت اسے۔ ہیت کپک، پرے عملاً کرینے نشان تسنے، او کرے ڈگی کو تہ، او ای عرض کیوی انت داسہ او کنا ہنینا نواسہ اریس تعمیل آفت اسے۔ جی، جی، پیر ملک جان۔ ولے ہندا پیرنگ آتا ہیت آتا مچٹ کو عمل کیس۔ بالکل، اصل نما، اصل ہیت آک تعمیل نما خزانہ ءُ۔ نما ہیت آک خزانہ ءُ، مست ئنا پاپسہ دانا تا کماش آتا گڑاس ئسکہ اوفتا کچاری ٹی تول گڑا اگہ ہیل کیک۔ نن چا پوسکنا نسل رگو موبائل آتا، ٹی وی تا یا ہمو خبر آتا حوالہ اٹ اصل کہ ہرا کہ نا اینو دا کچاری ءِ، نا کہ ہرا کہ ہندا ہیت آتے بننگ نا مست ئنا تو ننے آن دا ہیت آتے کہ زہیر کینہ پیرہ ملک جان۔ اللہ نما حرم ءِ بھلن کے ہندا دے کہ بس داسہ پیرنگ آتا بندغ آک خنرہ مخے رہی آتا، ٹٹولی کیرہ ای آتا، حیران مریرہ کہ انت اسے دا، ہنداکا گدرینگنہ دہنا غڈو آ نواسہ غاک ننا خنرہ ننے، او بابو، او بابو۔ ای پاوہ باوہ اسہ دے اللہ زندگی تس، حرم ءِ نما اللہ بھلن کے، نمے ہم بابو پارور بندغ آک۔ بالکل، ننا وخت اس ئس دا مش تے خنسہ، دا مشک ہندنو چنککو اسر لگانہ۔ داسہ ہرنہ تا جی باوہ اخسو بھلو بھلو مشو داسہ۔ داسہ خشکو صرف پیرہ مسل نا، پیرہ ننا یعنی پیغام بھی ہندادے کہ نن پانہ دا خنسہ مشک مالو خرن اسو نما ٹائم ٹی مالک آبادی اس کنگرہ، داسہ ہنا ڈکال آک دا دیک ہنار، اللہ نا برسات آک کم مسو۔ صرف وجہ ہندادے کہ نن پانہ ہرا کہ دا ننا چلیرہ مشنگ دیک تو ننا بھی پیغام ہندادے بحیثیت ای زمیندار نا، ضلع نا چیئرمین کہ با دیر کم استعمال کبو، اینو پگہ ہرا پوسکن آ فصل ہرا ننا خط پائرہ دا خنے زیتون دا خننگرہ، ہو، ہو، خط، ہو۔ خط یعنی ہرا قدرتی مش تیٹی نا مسکہ، اصل دانا عمر ارے 1000 سال آن بھی زیادہ ءِ، 1000 سال آن دانا یعنی قرآن پاک اٹ بھی یعنی دانا بار بار ذکر برے۔ اللہ بزرگ یعنی داسہ ہندائی فصل ءِ، دادے اگہ خلیسہ دانا پیداوار زیادہ ءِ، اسہ درخت آن تہ پورا 40، 50 لیٹر بھلا درخت آن تہ پیش تیل، تیل پیش تہ۔ تیل پیشنگ، ہرادے کہ نن داڑے مالو یعنی ڈالڈا پارینہ، ہرا کہ دا بالکل کم انگا، ہرانا یعنی بالکل اینو پگہ، ہرا کہ بیمار آک بش مریرہ ہمونا ماس ءِ مالو خریش اس، دا خریش آن بھی زیادہ 5000 روپیہ 4000 آ دانا اسہ لیٹر تیار مریک تیل ئنا یعنی۔ ای سے دخو، او یعنی فائدہ مختلف نا بیماری تے کہ جوانے۔ اور دانا عمر زیادہ ءِ، دیر کم خواہک۔ بالکل ننا ہندادے کہ بجائے نن ٹماٹر نا فصل ءِ، گوبھی نا فصل ءِ، ایلو ہرا کہ سبزیکو اوفتے کینہ، ہرافتے ٹی کہ گوڈ اس دیر توریرہ۔ زیادہ تو اوڑان ہندادے کہ دادے کین، دا دیر ہم کم کنک، پیداوار ہم زیادہ تیک۔ اور ارٹمیکو یعنی عمر ہنداخہ کیک کہ ننا بروکا 8، 10 نسل اسکا اسہ رخت آ چلیک یعنی۔ یعنی کہ عبدالوہاب نا پاننگ نا مقصد دادے کہ ہرا ننا مش تیٹی مالو جنگل آک اسو، اوفتے مخلوق گڈا۔ گڈا ہنار۔ بالکل۔ داسہ گڈا تا دا رخت آک کسوڑ آک کہ ارے پھر ایسرہ مالو، داسہ پھر کم مس۔ بالکل۔ داسہ پائے ضرورت دادے کہ دیر کٹنگ ٹی ولدا ہندنو خط ئنا رخت خلین تاکہ دا ولدا جمر آتا حوالہ مرے، بالکل۔ ہندا برے، پیداوار اس بھی جوانو مرے، ہمو کہ ارے زمیندار او امیر مرے۔ او کنا ہنینا نواسہ ہندا خاطران ای پاریٹ نے، کنا نواسہ حاجی عبدالوہاب تعمیل آفت اسے، گچینو عمل اسے نا مالک ءِ۔ ہیت تہ گچینو ولے کنا چنکو نصیحت اسے۔ جی۔ داسہ دا ای خنوہ دہنے کاشم خرنو، داڑے کھڈ اسے، اوڑے کھڈ اسے، ایڑے کھڈ اسے۔ نواسہ غاک کنا دھرتی ءِ مشک آنبا خطانو، خطانو۔ اوکا، جی، جی، ٹنگ کرینو، ایکا کرینو، دا تو جوان ءِ ٹنگ تو کریرے تہ ولے نم نقصان اس بھاز بھلو کننگ ٹی ارے۔ جی، بالکل، جی۔ او بالکل۔ نقصان نما دادے کہ ہرا زیتون نا خط ئنا درخت ءِ پاسہ او سہی، درخت آتیٹی۔ رہینگا فصل آتیٹی نم تینا دیر ءِ دہنکہ داسہ فصل نا کل آن بھلا طریقہ تینٹ پاسہ کہ ای انت پارش خوانانٹ؟ جی، بالکل، زراعت، زراعت۔ یرہ، یرہ خوانانٹ۔ جی۔ داسہ نے خبر مریک کہ اوڑے ہم ایمل ارے نمے۔ دیر ئنا مقدار ءِ ہبو، پدا زمین ءِ تینا اول ٹلیکٹر کبو، اودے برابر کبو۔ ہاں۔ بالکل۔ ہبو ہرا حد اسکان ننا دیر ہموڑے اسکان ہموارا برابر آ ٹریپ انگا زمین ءِ سر مریک۔ بالکل پیر گڑا ہموخس فصل کبو۔ بالکل، بھاز۔ داسہ نی کل آن مست تلے کٹار نا جاگہ دا کھڈ ٹی سہب آن شام اسکا دے آن جبلی ہلیسہ۔ ہاں۔ کھڈ ءِ زمین نا دیر ءِ کشانس، تخانس تہ کھڈ ٹی۔ ضائع مریک۔ او تلاف اسے، دا فصل اسے حساب برابر۔ بالکل۔ اوٹی ہم دیر سلیک، داٹی ہم سلیک۔ بالکل، پیر ملک۔ اگہ ٹریپ کروس تہ گڑا نا دیر ہمو کچا فصل نے گچین مرو۔ بالکل، واقعی۔ کم فصل مرو، فائدہ زیادہ چو۔ اصل سدوا ہندا خیر دیر نی کسہ ہندا تون دیر کی ہندا کسہ ہراکہ ننا زراعت ٹی ہر کس خوانک، 8 سال، 10 سال، 5 سال تینا ہمو انت انت کیک، اصل نا ہراکہ دا نا بابو نا ہیت آک اریر، بزرگ نا پیرہ، دا کل ہمو ہیت آک ءُ یعنی کہ نن بھی ہمو ہیت ءِ پانہ کہ اینو پگہ لیزر لیولنگ پارہ، اینو پارہ بالکل برابر کا زمین ءِ، ہموار کا ڈرپ ایریگیشن، ہراکہ قطراتی نظام ہموڑا دیر ایتو، تو دا ہمو نا ہیت آکو، ہراکہ نی لیول نا ہیت ءِ کیسہ، دا کل بنیاد تہ ہمودے کہ دیر ءِ بچفوئی ءِ۔ ای صدقہ۔ او ملک، مالو دیر امر کنگرے کہ داسہ ٹیوب ویل آکو، داسہ کرے بجلی او کنا ہنینا زیبا غا نواسہ مالو داسکہ اسٹ اس چشمہ غاک اسر۔ ہراڑے ہندنو مسکہ چشمہ الوکہ، اوڑے ہموڑے کانیس خلکنہ۔ ہو۔ زر ئس ہمو جھل ئنا دیر مسکہ، گڑا کھڈ ئس خلکنہ، اودے کانی پارہ۔ ہو، ہو، ہو۔ دیر چراکہ، گڑا ننا چنا نیاڑیک بسرہ، خوا تے ہیسرہ، بیش تے ہیسرہ، ہموکا دیر پر کریرہ، ولدا خیرا ہیسرہ، گدانک اسر، مالک اسر، ہموڑے دیر کنگنہ، اللہ گزارہ ءِ کریکہ۔ ہرا وخت آ کہ ارے اللہ برسات کریکہ تو کلات آ دیک مسرہ، اوکان دیر کنگنہ۔ ولدا ہمپ و لڈ کرینہ، داڑے نن تو پھر متوک، برسات متوک، زمین خرن متوک، مال لاغر مسکہ، ہراڑے نود اس پھر کریکہ ہنانہ ہمیڑے مسنہ۔ بالکل، تو ننا ہمپ و لڈ نا دور اسکہ بختاور، اینو اللہ نا نعمت آک ای نمے پاریٹ کہ نم تو اریر۔ گڑا نم ناجائزہ دافتے ضائع کپبو، ہموخس کچ اٹ ہندافتے خرچ کبو، فائدہ ہم ہلبو، دیر ہم ضائع مف۔ داسہ خطانرے، خطانرے زمین دیر، صحیح، صحیح، جوٹفینرے۔ صحیح۔ ہنداسہ پگہ کہ دا بس کریر بختاور گڑا امر کیس؟ پیرہ ملک جان، نقصان تو ہندادے کہ دا اینخو نا سال ٹماٹر اسہ صدک کہ 5 کلو ملا کنے۔ اور اسہ دا اسکا پیما غاک ہندنو کہ اسہ صدک کہ 5 کلو ملے کنے۔ وجہ تا ہندادو یعنی، وجہ تا ہندادے کہ دیر نا زیادہ کسے کہ ہیتے بنک۔ ویرائٹی منڈی دا ہاں، ہیتے بنک۔ کنا سنگت اس ارے، ہر سال جوان فصل آک قیمت کریرہ۔ سلام دعا کتوکہ۔ امیر مس امیر۔ اے نا خواہرہ ہنانو نواسہ غاک کنا ہمیڑے الا کلیٹ تخانے گدرانے پارینے کنا سنگتی تیوی تا۔ جب سرکاری خو ریٹ اف ہندا خاطر پیر ملک جان۔ ای حیران مسٹ دونو است خواہی۔ است خواہی۔ ودا بنگٹ کی 100 روپیہ کریتے۔ ای حیران مسٹ پنے تا ہلپر ہندا سامنے است خڑک کا ناچے۔ او ملک، صحیح دادے کہ او سوچ بس کہ بھئی ننے انت فصل ٹماٹر کروئی ہے تو کل کیرہ ٹماٹر کل ٹماٹر کیرہ۔ توری کروئی ہے کل، کدو کروئی۔ بھائی، نی ہمو طریقہ اٹ فصل ءِ کرک، زمیندار تے اتحاد اتفاق مرے تاکہ کچ اٹ مس تو ریٹ بھی مریک تہ۔ ہرا گڑا کم مس اونا ویلیو او کنا نواسہ ریسیو بندغ اری، خرابو بندغ اری، ریس کیرے ایلو تو۔ اصل ٹی داسہ خبر ای نی ننا علاقہ ءِ، ننا سجو علاقہ ٹی ریس ءِ۔ بابو نا ہیت آتے بنبو قیمت ءِ ایتو، نن داسہ بابو نا ہیت آتے ہمہ ریس، ریس، ریس کیرہ۔ نی خناس ایدے، اے خنا ایدے، فائدہ افک۔ اینو اسٹ اس بادرینگ با کیک، ننا خضدار نا بازار نا کل صوبہ نا بادرینگ با کیک۔ ایلو دے ہروس مکئی سودا کیک، دکاندار آک دکان تے بند کرینو مکئی سودا۔ اصل نقصان ہندادے۔ ریس ہندا ریس ئنا وجہ غان داسہ ننے نسخان بریک۔ نی اسہ کاریم اس کر، اے ایلو ءِ کے، اے ایلو ءِ کے، اے ہم پیسہ کھٹے، نی ہم پیسہ کھٹہ، اے مالداری کے، نی زمینداری کل سبزی خلیرہ، درخت ئنا زیہا کس توجہ تتے۔ بس عبدالوہاب نا ہیت ئنا نتیجہ پیش تنگا۔ بالکل۔ داعی سجہ۔ ٹماٹر انتئے کہ دا ریٹ کتو۔ ہندا خاطر ان۔ کل زمیندار ٹماٹر۔ تینا پیرہ کہ ملک ایلا یا کلیٹ لائی کیر۔ گڑا پو مسس تو۔ سرپند مسٹ است مفک کن پاک۔ واہ، پیر ملک جان۔ نما بھاز گڑا مہربانی اینو ننے وخت تسرے۔ او مے ہیت ننا ہبو اودے خنس دانگی۔ ہائی صدقہ دا پاس۔ فائدہ ہندادے پیرہ ملک جان کہ تینا دغر اس توریس، دیوس توریس، اوکا یعنی ہیٹ اس توریس، اونا پاڷ ءِ کنگوس، اصل یعنی ہرا کہ قدرتی آ گڑاک اریر، خریش پیدا کریس۔ پورہ اس تہ داسہ اودے اینو بس سلوا گلاس پاڷ نا تسنے، اینو دادے دا ہیٹ نا پاڷ ءِ کنگوس۔ تو ہندا خاطران دا تلاف اٹی مچھی شاغانو یعنی، ہرا ٹائم مہمان اس بس نے آن بارو، گڑا یعنی ایہن یعنی است مفسہ، گڑا ہمو ٹائم آ یعنی کانہ ہتینہ یعنی گھٹ گھٹ کینہ، جال ءِ خلینہ، اوفتے دانہ ہلینہ۔ اللہ گڑا یعنی کنا نواسہ۔ بھاز مہربانی، ننے بخیر کریرے، ننے تولفیرے، ننے عزت تسرے۔ ہنینا ہیت آک پیرہ نا نواسہ نے بھی دا، ہنینا دا خنسہ نواسہ نے دا، ہنینا ہیت آتے نا دا۔ ہنینو نواسہ کہ گڈوک داسہ دا، بھلو مرور وا، زمیندار مرور وا، گڑاس نے آنبارو، تعلیم یافتہ مرو۔ بالکل، تعلیم یافتہ مرو، بالکل۔ واہ پیرہ ملک۔ دینو کونو دا خوانوکو نو مارکوک۔ ہائی صدقہ۔ بس پیرہ ملک جان۔ خوانا و زمینداری بھی صحیح کننگ کیک۔ گڑا پیرہ تا خوانے تو ولے زمینداری تپک۔ نا تو پیرہ بھلو نا شکر وا دہن ہر بندغ پیرہ ملک آنبار اٹ مننگ کیک، یعنی کہ اونا تجربہ، اونا ہیت آک نن ہرا کہ پائن، یعنی 16 سال، 16 سال خوانانن، نن او ہیت آک یعنی افس نن تو کہ نے تو ہیت آک اریر تو دا خاطر آ کہ پیرہ ملک نا، نا بھلو تجربہ سے نا ہیت آتان فائدہ ہفوئی ننے یعنی۔ اللہ عزت تے نمے، اللہ سلامت کے نمے۔ گڑا چاہ اس کنفنے۔ منت وارو۔ ہندا ای مہی تا اصلی او چاؤ۔ صدقہ، منت وار، بالکل منت وار۔ نہ ملاوٹ، ایورانے۔ بالکل خاص۔ منت وار کنا نواسہ، منت۔ آئی صدقہ۔ بس باز برابر۔ برادر۔